Wa'ur mpoi oha. Hama? Hama? Iyo dae, iyo. Be ncau ku oha ra uta wi'i nahu di ake ma ore re ni? Ngaha ba mada ni. Bune? Ngaha kampoi jam oha ra uta ma ore ni, da wi'i konem nahu kone sato'i. Sato'i mpa. Sato'i au? Ngaha ni. Aina cowa. Podan dae, mbeku ngao sisana. Di kaim nggara ndede si. Pili e. Pili tuta. Hama anae, bau Hama anae? Pili e. Hama, ira doho e, bantu ja doho. Na madera la Hama doho e. Wati dae. Ti tahon pala boe ana gara-gara ngaha ra nono, moda nangi kera kai dana. Pala tuta la Hama, kone ma taji lao rengge, laina tuta sia ma mbi'a, rengge di ma mbi'a, pahu pra tera tutana. Pala ba ne'en sandiwara pa andou re tando nahu. Cacoro mbisa kain de, loak ra da boe kantuwu ba nahu wa'u, wati si kandeden ngge'ep ngaha ba rima ni. Dae, ain nuntu kaiha mada ita re, ma ceku da pili boe tidi ba ita kabonto roa ka. Nggahi dou ma ntoin de, ain pa boe tuta, moda sampula kai ana. Ndede. Bune da loa kai mada perkalian dua, boe ncau ba ita tuta ku. Tani e uru ana.